Ama Tidim Zau, hatina ti za thai ta, lia hawh ti thai aw ta, ma ma sâ kaw. Kaw hra, chata na kha chapaw sapa kaw na ha. Tala a tho tho pa lâ ha. Zo tu moro vei. A truck zo hawhta ta ma ama to ha le ni ma vei. Truck ni khao liata ha phi thuru ta sie ta. Chapaw sa kaw. Su lia ha, mi su do hawhta, mi su do hawhta a ro ta mo ti khom pi. Va tu ta tu tu. Cha la la hi, to ti khai tu. Tana he tari na ro hi chiki. Dai ti bi ti me to khita. He, Pawhra na, Aru na, Maria paw na, Apa Yache na, Kima na tahpa, Kima sahlao. He ama tikhao liata, he ama tikhao cha ta ho lâ ta la tlao ho. Tikhao lâ, ma pangai na la tlao cha ta. He ama tikhao cha ta, lao su ki vâ, lao su khao vâ. Liata ti. Aw ta, chakua pha ngâsâ ta. O lâ hawh, no chata. He chi he ama ti pa chata. He su liata ta na ngaisi va sie pi ta. Rai hre chi ma pa chu nata, va tu pi ta chakua ngâsâ, thaby lia tu pi ta eima ly ngaita kaw. Kha kha. He tin dara, Tidim Zau ama tikhao su cha na tao kha, vari pao cha. Chakua pha ngâsâ, ama ti cha pha ngâsâ, eima ly ngaita kaw, abei ta tlâ zie min da pi ta. To kha. La pa le che ki ta cha thai. Ni la ka ti do, camera pha via khi lâ, background hai mu ti bar chata, ana he nâ zawzi ta, tha ti zi, khi lâ zi, thlai thlai pa thai ma ta, râ zao pi chata, ana he eima sie ta tu ba, ta nâ cha. Râ ma za bright ta he. Râ ma ma pi na, ama pa nô sa thai na. Ama pa râ, pi thai na. Karo, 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 karo. Chau lâ chui mi, khi lâ khi, khi lâ khi. Ama nô zawzi ta, ta nô cha, ama nô zi la mi a chhei khei cha ha. Eima ly ngaita kaw. Ka ha don ta pa lai cha. Hei hi Tidim Zau school naupangte an ni a. Hei hi pathum an ni a. Nute, nang kha, i hming leh i kum kha han sawi teh le. Rani le ka hming chu, kum 13 April-ah ka tling dawn. 13 tling dawn a. I hming chu engtin chu? Rani. Rani. Aw, Rani. Hei hi Rani a ni a, pawl 6 zir mek a, chuan nang, i hming leh i kum kha sawi leh teh le. Banduti. Banduti. School kha, kum chu han sawi le. 12. Kum 12, kum 12 a ni a, class 4 zirlai mek a ni. Chuan nang teh, han sawi leh le. Kasamti. Kasamti. Aw. Kum chu 13 a ni. 13. School zir ve? Aw. Kal a, class engzat nge? 5. 5, class 5 zir mek. Anni ho hi an fel hlawm em em a, hei tui te an lo chawi a, an nu leh pa thu awih tak an ni. Tikhan tlem kan sawi duh ve a ni aw. Kan lo inbual a. Hei hi tuikhur chu a ni a. An tuikhur a ṭha em a, a chhak lamah hian nufate tuikhurah an lo inzut bual a. Hei an ṭhu reng a. Ni sa lutukah hna thawk thei tur pawh ni lo vangin tuikhurah huhovin kan lo chawl hlawm a ni. Aw, nô paw na he. He tin dara lia chai ta he, ama tikhao cha ta, tikhao lâ zi. Ngaisi ta zu ei ta hma he. Tikhao lâ va hmô pi ta, he eima su lia hawhta ma la. Na ka pa, paw pa ni hawhta ma la ei ta. Ma la lâ khi lia va sie la la tu ta. He he ama tikhao cha ta pha ngâsâ hi, hi lia he ta. Ti pa ei ta ri lia he ta. Lo so khao lia ti tla ei ta, pha ngâsâ he ama tikhao. He he Maria paw, Maria paw cha ta, ha khe cha va do ha. Ho lâ, ho lâ tho. Tikhao lâ va pangai na. Va kha lâ to ta cha. He he Maria paw cha ta. Kha. Le vo cha kaw ti pe na. Ta na dâh zi le cha. A se kaw. A se kaw. Aw, he lâ he Maria paw ta, he ma liata, ama khih, khi ama khao Tidim Zau kha. Aw, Tidim Zau liata nô na, saw cha nô na tikhao lâ zu ta. Maria paw ta rei ma thili ta raw ta. Mori lâ ta pi phu cha ta. Ti kha ta na thlai va la pa vi cha. Aw, kha, kha. Ata mi dai chi liata. Ama va ti khao do khao na. Thla zi kha va cha ta. He ama tin dara he abi pha kaw ta. Ama khih râ a ru ngâsâ. Kha cha. He ama tikhao cha o khen ta kei ma chao ha. Na sie ro ha tin de sa la pi ta ho lâ ho. Ama ti se ma su se za pi ta hu. Ta hawhta za pi ta. He ama tikhao cha eima su lia hawhta ama thla su ei he, ta hawhta. Kho kha ma bu thi cha sala. Aw, nô na chai ta, na chho ta, nga so patu da kha. He he ama nga patu na cha hi. Ama na kaw, ama thai kaw.